Hä, was ist das denn hier? Du weißt nicht, was das hier ist? Dann pass mal auf. Dat is de platte Saterdag. Vandaag word Plattdüütsch proot. Nu schalt neet of un höör goot to. Dat was nämlich blööd. Wat snack ik dor, ik weet dat neet. Hier gifft Platt, dor gifft Platt, overall gifft Platt, dat is de platte Saterdag. Vandaag word Plattdüütsch proot. Moinsen Lü, ik bün weer Miss Lal Hey. Vandaag is Saterdag, de 14., un wi hebben half 10 mörgens. Ik was bit kört na 5 wacker un ik hebb krampfhaft overleggt, wat ik noch för 'n Video maken kann. Weil vannachts hebb ik al zwar wat dreiht, aver dann wull ik dat snieden un dann is dat neet so worden, wo dat egentlich worden sull. Un dann hebb ik alles löscht un ik was so nieder un villicht is mi deswegen nix infallen. Vanmörgens um kört vör 9 is mi dann de Idee komen, as ik upstahn bün. Ik weet neet, of jo dat gefallen deit, aver ik probeer dat eenfach mal. Un zwar geiht um disse moi Ding. Enige von jo kennen dat bestimmt, dat is en Teeketel. Un dor gifft ja ok en Spööl. Disse moie Spööl heet Teeketelche, op Düütsch seggt man ok Teekesselchen. Un ik lööv, de Spööl hei ji bestimmt all al mal spöölt. För all, de de Spööl neet kennen, hier komen noch mal de Regeln. Dat is egentlich heel eenfach. Man hett een Woort un dat bedütt för twee Saken dat Glieke. Peer. Dat is eenmal dat to eten un dann is von Peerd de Mehrzahl Peer. Also völ Peer. So, dat tweede Woort is hart. Dat gifft ja eenmal disse Hart. Da, ik kann dat gor neet so recht. Un dann seggt man, wenn nu en Brötchen hart is, dann seggt man: Oh, is dat Brötchen hart. Nu sünd wi al bi dard Woort. Mien dard Woort is Fent. Eenmal gifft ja de Treckermark, de Fendt heet. Un dann seggt man ok Fent an Jung, de olle blööd Fent. De veerde Woort is Hahn. Dat is eenmal de Hahn, de in de Stall stahn deit. Un dann natürlich de Waterhahn. Dat is mi nu nett eens opfallen, ik segg dat egentlich heel Tiet, un zwar Woort. Dat is nämlich ok en Teeketelche. Un zwar gifft de Woort an Hand, of an Foot, oder wo ok immer man de sitten hett. Un dann gifft de Woort eenfach. Also Woort. So, nu bünt ji dran mit Raden. Mien Woort för jo is Nagel. Bitte schrievt mi dat in de Kommentare, wat dat wesen kunn. So, de Lösung gifft dann in 2 Weke bi neegste platte Saterdag. Wenn jo de Video gefallen hett, dann geevt mi doch en Duum na boven. Un hier kaamt ji nu na de Anti-Valentinsdag-Video. Un dor drunner geiht na platte Saterdag van letzte Weke. Ach ja, un bevör ik dat vergeet, ik will demnächst mal en FAQ maken. Also bruuk ik natürlich jo Fragen. De könen ji mi geern in Kommentare schrieven. Un ik segg, bit annermal. Tschüss.